Nü skel ja dach kum. Diar sen ja al. Pünktelk üs di Müürlir. Üp Klokslach 5 fuar 9. Gur Mêren, altöhop. Kum waker iin ön üüs Bus. Ach, di keen ik dach uk. Dü best Nele fan Raantem. Rocht, min Aalern uuni langsen jit ön Raantem. Fuul Toonk, dat dü di Jungen köörst. Ik dö di dit Jil fuar di Iintreer. Mesken es diar uk en Is fuar di Jungen aur. Oo, fuul Toonk, Kalle. Faarwel, altöhop. Faarwel, Faađer. Dü kenst dach Sölring snaki. Ali önsnali en da luas. Köörst dü aur Brererep? Naan, hurom dit dach? Jest waker tö List. Heest jaa rocht, man töbeek köör wü aur Brererep. Köör of. Es gur, man hurom? Naan, önskiljigi, heest dü niin Kaart fan Söl en sin Terper? Dach, Faađer heer üüs sa'n Kaart maalet. Oo fain, di wel ik hol se. Ik taacht, wan üüs bi di Tuur lüngwiilig uur, kür wü di önluki. Lüngwiilig es mi ek, man di Kaart wel ik hol se. Diar sen jaa gaar niin Noomer fan di Terper üp. Dü weest danen dach uk sa. Jaa, man Maiken en Johnny ek. Drai di Papiir om. Üp di üđer Sir sen di sölring Noomer. Danen keen wü dach gaar ek. Da liirst dü jam keenen. Di Noomer sen jaa hiil üđers üs üp Dütsk. I ken jaa reer, Ose weeget di Terp, ik sii di sölring Noom, en i reer di dütsk Noom. Okay. Tinem. Tinnum. Gur. En nü forlet wü Tinem. En wat es diar töögenaur? Di leest Hüüsing fan Weesterlön. Ose, weegi üp di Kaart gau Weesterlön. Weesterlön. Westerland. Aurdimaaten. Brererep. Weet ik ek. Ik uk ek. Braderup. Aha, Braderup. Kenst dü di sölring Noom jenlop muar sii? Brererep. Ik liiv, dü sket di sölring Terpnoom sii. Man Maiken en Johnny skel di Terpnoom jest weđerhaali, jer ja di dütsk Noom sii. Ik liiv uk, dit wiar beeter. Okay. Sa maaki wü dit. Nü sen wü ön Woningstair. Ose, weegi gau Woningstair. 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 Hä? Hilf uns bitte, Ose. Di Terp Wynningstede es 1462 ön en Skatbok neemt. Wenningstedt? Dit wiar rocht wat swaar. Bluat Brererep en Woningstair sen sa swaar. Luki diar. Di Zirkus es langsen jit jir. Diar achter liit di Denghoog. Wat es dit dach? Zirkus of Denghoog? Zirkus weet ik. Wat es Denghoog? Di Denghoog es 5000 Jaar ual. En wat es dit nü? En Hünengrab. Üt di Stiintir. Sa ual üs di Pyramiden ön Ägypten. Üp di left Sir es en Füürtorn. Lüng Christian. Es sa neemt